یه چی تره بپرسم، مره راست بگی. که عروسی تره یاد؟ بله، بله. بگروختی یا تره ببرد؟ بگروختم. نه بابا. داماد مره بگروختی، تیره بگروختی؟ نه، مره بگروختم. داماد خانه ایسه بو. اشان تره ندید، مگه اونه ببر نوا بردنه؟ نه، بده دم. کی مخالفت کودی؟ کی مخالفت بو؟ هیچ‌کس. پس تو چره بگروختی؟ داماد جوان بو. ها. ما جوانی وسی بگروختم. مردم اونه دختران ندوزین. او ترسه این فردیگه ره بوره؟ بله، بله. اونه وسی باید بگروختم. داماد جوان بو. تو کم حالشی بی؟ هم حالشی بو. او یه شب ره بگروختی، یه روز بگروختی؟ نه، روز بو، برف بو، بگروختم. برف روز بو. آره. اما مردم اتاق میان حساب دو بیرون نیزد سرمایی. خب، بگروختی بعد کی خانه بیشی؟ آی، با هم داماد خانه دی. بمی داماد خانه، داماد ایتی منتظر بو، انه مره همه بوگوده بی. بله، بله، همه. بوگوده کره گروزمه. بله، هم تلار سه بیسه داماد بو هم. بعد بمی چی بوگودی بیشی انه مره اتاق؟ هون شب بعد عروسی بوگودی؟ بگروختی بعد هون شب عروسی بوگودی؟ بله، بله، هون شب عروسی. سمون زمان خیلی رسم بو، اشان گروختید. من 10 نفر مره تا گب بزم همه بگوده خوشان بگروختیم. رسم بو آقا. انشاءالله خدا تره سلامتی بده. مو چی به؟ مرغلان چیه مرغلان؟ مرغ شو ده عروس امایی. ها. صبح شدی، اون گوشی که بوشن مرغلانه دره واکنه. می‌دونه مرغ خروس بیرون آیه، مرغ بیرون آیه. بله. تره مردمان ببرده بویه؟ نه، بله، ده مو بعد چی بگو؟ اول مرغ بیرون آیه خروس؟ اول خروس بیرون. او بس پسر بزایه؟ بله. پسر بزاستی یا نه؟ والله بمرد. آها، بزاستی بمرد. بله، بله. او تشت درون بمرد؟ نه، زایشگاه بمرد. آها، وی بمرد. بله. خب، مره بگو، بعد از اون چند زاک دی بردی؟ چهار تا زای بردم، چهار تا بمرد و پنج تا بمانست. اگر اون روز بیشی تو مرغلانه بردی، اگه هیچی، نه مرغ، نه خروس، نه کیجی بیرون نامو بی، تی مردمه یک راست روانه کودی خانه. بله، بله. گودی انه ره زاک نوخوره، بله. انه روان کن بوشو. بله، بله. شانس باوردی تو. بله، شانس داشتم، بله. خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ. خدا تره سلامتی بده. خدا حافظ حاجی.